Ơ ayŏng adei, brei ayŏng adei dlăng nĕ, kâo tŭk djam Êđê, djam Êđê Thái, tức là djam Đêga, Đêga Siăm. Anei wĕ, êkei Thái anăn, gơ̆ kreh mă bruă gơ̆ jing brei čĭm ƀiă. Čĭm ŭn lŏ sang anei, gơ̆ mâo ayŏng adei gơ̆ đa mâo jing mâo dih gơ̆ brei anei. Mâo mơh sa kí gơ̆ brei, jing đa pioh ƀơ̆ng, kâo lŏ mjing anei, trŏng bhang kâo tŭk anei. Trŏng bhang, hla hbei blang anei. Kâo dưm mâo hla kruĕ mơh, hla kruĕ Êđê, hla kruĕ msăm anăn hŏ. Mrêč mơh, plăng mơh, lu djăp luă yơh. Brei ayŏng adei ƀuh. Djam Êđê, Đêga Siăm. Kâo lŏ hdơr êjai dôk amĭ ama, amĭ ama kâo lač anei wĕ, djam čăp khe amĭ tŭk hruê anei. Kâo hdơr klei amĭ ama tŭk djam anăn. Amĭ ama thâo ai yơh tŭk djam. Kyuadah phŭn dô dih, arăng kreh juč anăn, ƀuôn sang amâo thâo ƀuh ôh, đa dăng ƀuôn anei ƀuôn dih mơh lač. Êđê Bih, arăng lač phung Bih. Ñu jing phung hriê êlâo kơ ala Dap Kngư, hriê kơ lăn Dap Kngư. Ñu knhâo yơh. Ka mâo Mnông, ka mâo djuê ana mkăn hriê kơ ala Dap Kngư leh. Djuê drei êlâo. Djuê Blô, djuê Êpan, djuê Ayŭn. Jing djuê drei mơh, jing kâo mtrang dŭm anăn ayŏng adei. Ƀăng pưk sang anei črah čria mơh anei. Ala čhăn gru kăn bi bơr mơh anei, tơnuk nao tơnuk tŭk. Dŏ dưm, dŏ jăk guôp ôh dưm dŏ anei lah. Rôt. Brah gĭr dưm mơh anei hŏ, ui gơ̆ anei. Kơ tah tiă leh Zaŭt anei. Klei Zaŭt tiă djam phĭ anei. Gĭr dưm mơh anei. Đâo dưm tlai tăm anăn rơpia djam čang čhe. Ñu dôk trŏng anei, gơgăt trŏng kăn lŏ êdu. Việt Minh lač amâo mâo djam ƀơ̆ng ôh, Việt Cộng lač. Phung công an Dak Lak anăn ñăt ñu ti Tuấn Êluăn, Tuấn Nguyên, Y-Bliang Ksơr, lui đa Y-Hanh diñu amâo thâo hlei wĕ, Y-Hanh Niê. Công an ai diñu amâo thâo. Djam ƀơ̆ng snei, tơ diñu mơh lač, ô hôi, tơ diñu hơ̆k ai diñu ƀuh. Diñu công an mang, công an Dak Lak, dôk kơ thâo tŭk djam diñu. Jing kâo anak Đêga, mĭn kơ klei khăp čiăng ƀuôn sang, khăp čiăng êlâo hĭn, khăp čiăng ƀuôn sang thâo khăp. Gŏ djam ñu mơh, gŏ êsei mơh. Drei mâo ai tiê khua, mâo ai tiê ktang, drei dưi bi kdơ̆ng. Dưi bi kdơ̆ng hŏng phung roh drei. Hlei roh drei? Roh drei phung klin Yuăn. Snăn kâo čăp blŭ. Boh êdak mă ai, boh êdak phung ala Siăm brei anei. Mâo ôm đăm luă. Wăt za plăng dŭm anei. Snei dôk mai dôk. Ayŏng adei tŭk čiăng trŏng. Anei djam Bai Đung. Đêga rơpiă djam Bai Đung. Kăn mâo mnơ̆ng mơh dôk lăm ti čar lăm boh plei dôk mâo mơh. Trŏng mơh đa. Kâo amâo lŏ mâo dôk dưm anei jai. Snei, snăn kâo bi mni lač jăk kơ ayŏng adei dlăng lăm kênh YouTube kâo blŭ ƀiă. Jing nah rơpia anăn. Dê lač tơdah thâo hlăp, thâo blŭ, thâo lač anăn. Jing kâo ƀuah ƀiă hŏng jih jang. Kơ găp djuê nuê pul drei dlăng amâodah lăm Facebook kâo, amâodah lăm YouTube kâo. Hmăng hmưi kơ sa hruê êdei kâo srăng blŭ lu kơ jih jang, leh anăn kơ drei brei thâo klei hdĭp. Kơ bruă, kơ dŏ bruă, dŏ dơ̆ng lăn čar, mâo leh ayŏng adei mkăn gơ̆ thâo dŏ anăn jing. Knŏng blŭ, hmăng hmưi kơ anak ƀuôn sang drei thâo ƀuh klei hdĭp mdah drei dôk mă bruă. Anôk anei, anôk dih, drei nao mă bruă kyuadah lăn ala drei amâo lŏ mâo ôh, jih klei Yuăn plah mă, jih klei Yuăn mă leh. Anăn anak ƀuôn sang drei mdah nao mă bruă lăm Tây Ninh, Đồng Nai, Sài Gòn, Củ Chi, Long An, lu yơh, vân vân. Kâo amâo lŏ lač dŏ anăn jing čiăng tlei ƀiă kơ jih jang. Êjai djam dôk guôn djam ka ksă anei. Anei ñu. Anei ră iêu ơi, Y-Arôn anei. Ênguôt mơh ñu kbưi hŏng ƀuôn sang, kbưi hŏng ƀĭng khăp ñu. Digơ̆ dôk guôn, msĕ si drei pia anăn puih dôk čang, bhang dôk guôn. Ƀuôn sang ka mâo klei jăk mơak, si thâo lŏ dưi tuôm êjai, snăn êjai. Kâo tlei ƀiă dŭm anăn, kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei đăng ký kênh kâo hŏ, hdơr hŏ. Mni lač jăk lu lĭn. Kâo lŏ pŏk mơh drei dlăng theo. Ñu ngă snei. Djam Đêga Siăm dŭm anei. Mni lač jăk.